যান তসলিমা নাসরিন উগ্গা মাইয়েফোয়া, ইবা কি বালা মাইয়েফোয়া না? হাঁসেনা মাতে। ইবা কি বালা মাইয়েফোয়া না? ইবা এই আতিক্যা হই ফেলাইল দি, মরদ ফোয়ালে সারগো বিয়া গরিত ফারে, আঁরা একত্তরে, আঁরা একত্তরে সারগো জামাই লইলে কি হয়? এই দি মুলোই অলে লেখা শুরু গইজ্যে, ইতিরে ফাড়ি ফেলা, সিঁড়ি ফেলা, ফাড়ি ফেলা, সিঁড়ি ফেলা, ফুতুলিক্যা ফুরি ফেলা, গোডা বাংলাদেশত খবর অই গিয়ে গই। ইবা হন? তসলিমা নাসরিন। তে আমেরিকায় হদ্দে, বাংলাদেশর ইসলামর বাগানত অইন ধরাই দিন না তসলিমা? হদ্দে দি, এলা কালা গরা বোরখাওয়া ফিন্দি, ফ্লাইটর কোনদি গরিয়েরে আমেরিকায় ফেলা। তো নেকও লাগে লই ফ্লাইটে কত 100 তলিত্রি তলি। এই ইসলামত আঘাত গইজ্যে দি ইবা হন? তসলিমা নাসরিন। ফরিচয় অইবেল্লাই। এসব মুলোই যিন আজি ইসলামত আঘাত গরের, ইন ফরিচিতি লাভ গরিবেল্লাই গরেদ্দে। ইন মুলোইও ন, বেগুন আখেরি জমানার দজ্জাল। এই উন দিয়েরে দোজখত জাল দিব দে, এনে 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 গরি। এসব ফন্না ওরা কিতাবত নাই, তোরা হঅছ হত্তুন। ইন কিতাবত আছে না? এই আফাড়া সাফাড়া হতা ইন হন মানিকে হইত ফারে নি? ফরিচিত অন। এডিলে হন হইয়ে, ফল্লা হইয়ে। এডিলে হন হইয়ে, ফল্লা হইয়ে। ফরিচিত অন। কেনে তোরা এতাইলে বেড়াইত গরির জানস? মুফাসসিরর প্রধান আয়াতাল্লাহ হইদের তফসির ফড়িবেল্লাই। হনে এক মুফাসসির বলে এক উস্তাদর হাছে গেইয়ে, হদ্দে, "হুজুর, আঁই উগ্গুয়া তফসির লিখতাম, আঁরে অনে এজাজত দিবেন নি?" হদ্দে, "তুঁই উগ্গুয়া উডর ডিকশনারি হউবো জানো?" হদ্দে, "হুজুর, সারগো ফাঁসসো জানি, জামালুন, ইবিলুন, অনকুন।" এডিলে হইত হইত আতাষ্টু হইয়ে। হদ্দে, "এদ্দুর হইয়েরে তুঁই তফসির লেখত না? আরবি ডিকশনারি খুলো, আল মুনজিদ খুলো, দেইবা দে উডর আরবি আছে দে 91বো। উদে উডর আরবি, উডর ডিকশনারি আছে দে 90বো বুলি।" তো এইবা মুফাসসির অই ন ফারের, আতাষ্টুয়া জানিয়েনে মুফাসসির হদ্দে, হায়া শরম ন লাইনে? শেষ গরি দিব দেশরে, একবারে শেষ গরি দিব। ইসলামর লেবাস লাবাই শেষ গোডা দুনিয়ারে। এতাল্লাই আঁর মৌলা রায়হান সাহেব গুরু অইলেও সুন্দর কথা কই। ইসলাম তাইব জেনাও গরিবি, মাথার টুফি তাইব চুরিও গরিবি। খোদার ঘর বাদ দিতি ন, খোদার ঘরতো জেনা করিবি, খোদার মসজিদতো জেনা করিবি, এফজখানাতো জেনা করিবি। তোরারে খোদায় ফাটাইয়ে দে ইন করিবার লাগি। ইনের ফিছিদি নোয়াজ চলিলে হইব না? ইনেরে কুরবানির চামড়া দিলে হইব না? ইনেরে ইদে ফিতরা দিলে হইব না? ইনেরে জাকাত দিলে হইব না? খবরদার, দুশমনে রসুলরে জাকাত ফিতরা দঅন হারাম। ولا تعاونوا على الإثم والعدوان। দুশমনে রসুলরে জাকাত ফিতরা দঅন হারাম। ইন সুন্নি অলর হক, সুন্নিরে দিবা দে, যেড়ে সুন্নি অড়ে দিবা দে। আইস্যে যাতে কাম গইজ্যুম হইয়েরে বেড়ি ন মাইজ্যু, হিসাব দঅন ফরিব। কারণ তোঁয়ার টিয়া হাই তে নবীরে গাইল দের। ঠিক না বেঠিক? আইস্যে যাতে কাম গইজ্যুম, এন ন হয়। মানে ফুইসা যিদ্দি দি ন ফেলি, হিসাব দঅন ফরিব খোদারে। খবরদার, দুশমনে রসুলর মাদ্রাসাত ফো ন দিবে, দুশমনে রসুলরে ফঁথদি দেইলে সালাম কালাম ন করিবে, দুশমনে রসুলর ওয়াইজ মিটিংএ ন যাবে। আশেক অলে নবীর তারিফ করতে কেনগরি ঢুলের দেখো নি? আঁই ঢুলতে হই নি? ওবা ঢুলর কা? হদ্দে হুজুর, ঢুলিবেল্লাই হঅন ফরে না। বিশালা বাঁশি বাজাইলে ন মাতি ন তাই, এনে এনে লরে। আর ঢুলিবেল্লাই হঅন ফরিয়ে নি? ইমান ঢুলর দে। আর এই দুশমনে রসুল, আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত ছাড়া আর কেয়ার গালদি আঁর নবীর তারিফ বাইরি না? সাই অন যাইয়েরে, যতিক্কিন মাদ্রাসা অইয়ে এড়ে দুশমনে রসুলর, সাই এড়ে যাইয়েরে স্বাগত। আঁরার গুনে 10টা বাজে দিয়েরে سب سے اولی و اعلی سب سے با এই ফইত্যে লাইগ্যে দে, سب سے اعلی و اولی ہمارا نبی। হাদিসে হদ্দে, ইয়েন উত্তম ইবাদত, ذكر الأنبياء عبادة। উত্তম ইবাদত বুলি হদ্দে। وذكر الصالحين كفارة। ইন হুজুর ফখরে বাংলা হুজুর তারা এড়ে এ শিক্ষা দিয়ে দে ইন না আঁরারে? ফখরে বাংলা হুজুর তারা ইন শিক্ষা ইন দিয়ে দে ইন না? তোঁয়ারা নতুন নতুন আইয়েরে, নতুন নতুন হইলেও সুন্নি অলর জীবনে লারিত ফাইত্যে ন। এনে সরকারি ক্ষমতা অ্যাপ্লাই করি, কেয়ারে কেইসত দিলেও, কেয়ারে মেইসত দিলেও, এক্কানা সাময়িক কষ্ট দিবে দে। কেয়ারে কুড়োতো লারিত ফাইত্যে না সুন্নি অলরে। এবং সুন্নি অল মজবুত থাকে, আফন আফন ফীর মুর্শিদ যদি সুন্নি হয়, ফীর মুর্শিদর ছায়াতলে থাকিলি, হইব দে, বুক আঁর বাজান তো এই সবসে আওলারে ফছন্দ করে। সবসে আওলা ন কয় দে ইন তার বাজানো ফছন্দ ন করে। তখন ফীর দ্বারায়, ফীর সুন্নি অইলে মুরিদও সুন্নি। হঅনা ফীর সুন্নি অইলে? অনরা সুন্নি ফীর মুর্শিদ ফাইয়ো দে, আল্লায় অনরারে গোমরা গরিবার সুযোগ এড়ে নাই। ইনত্তু ফীরও নাই তো। ইনত্তু ফীর আছে না? নাই। চাই ইনত্তু ফীর হন ফুছ লঅ তো। আঁরা ফীর মুর্শিদর অনুসরণ গইত্তাম যাই, আঁরা ফথভ্রষ্ট অইতাম ন। ইনত্তু ফীরও নাই। হতদিন উগ্গুয়া বানাইয়্যিল, আষ্ট তরিকার খলিফা, বুড়া মিয়া ইবারে। ইবা অলা আষ্ট তরিকার খলিফা। ইবা একবারে এন খলিফা অইয়ে দে, মুরিদ অলে জুতা দি, ঝাঁডা দি, মারি দুনিয়াত্তুন বিদা গরি দি। ঠিক আছে না? দুনিয়ার জ্বালা ফাই যাবি গই, বইন, ফুন্ন বুঝত দে। খোদার গজব হবরতো অইবো, দুনিয়াতো অইবো। আঁরার আলী আহমদ রেজভি সাব, আঁরার উস্তাদ, জামিয়ার মুহাদ্দিস, বহুত গরম মানুষ। তে কিল্লা বুলি ফাজেলর ক্লাসত গিয়ে দে, আঁরার ক্লাসত, ফাজেলত ফরির তে, 1981ত ফাজেলত ফরির। তই হুজুরে তারিখ ফরার, আর বউত দেইত্যে। তই হুজুরে তারিখ ফরাতে ফরাতে, তারিখ মানে ইতিহাস। ফট করি এডে রসুলর তারিফ গরদ্দে বেয়াগগিন। ফট করি ফোয়া উগ্গা মোহাম্মদ আলী বুলি হয়। তার বাড়ি উইক্যা, দইনমিক্যা ন হইর। তে উডিয়ারে হয়দে, "হুজুর, রসুল রিয়ায়া বিতে।" মানে রসুল রাখালো আছিল। এন হইয়্যে দে হুজুরে কিতাব মেলা মাইজ্যে দে ঠাস গরি, হোয়াল বেরাই ফইজ্যে মাত্তর রক্ত বাড়ি। বাইর গরি ক্লাসত্তুন। তোর মতো কমবক্ত, যেবে রসুলরে রাখাল ডাকিত্তারে, এডিল্যা ছাত্র ফরাইলে খালি নবীর চেহারা দেখাইতে দিতাম ন। ইমাম শেরে বাংলা কেবলা কাবা, আজি এন্তেকাল ফরমাইন্দে ক বছর? 54 বছর বোধ হয়। অয় না? অবা অয় না? কিন্তু দেইবা দে, আগামী 12ই রজব হাটহাজারীর জবিন, আলেম অল, শুধু আলেম অল, চট্টলার আলেম অলে, হাটহাজারীর জবিনত এডে তিল ফরিমাণ জাগা থাইকতো ন, হুজুর কেবলার জিয়ারতত যাইবো দে। ইমাম শেরে বাংলা কেবলা কাবা। যেবার আকিদা মজবুত আছিল, যেবে আকিদাত্তুন 1 মিনিট ন লড়ে, ঠিক না বেঠিক? হ। যেবার আকিদা মজবুত, তাহলে আকিদা মানি ইমান। হ, আকিদা মানি নামাজ, রোজা, হজ, যাকাত, ইন আকিদা নয়, ইন আমল। ইন কি রবা? আমল। আমল নষ্ট অইলেও আল্লায় দয়া গরিলে ইয়ানর ফরিবর্তে ইয়ান গুনাহ মাফ গরিত ফারে। যেন আঁই অনরে বুঝাই। উগ্গো শিশু গাছ উইট্যে ইয়ান্দি, শিশু গাছ, বড় গাছ। ইবার ঠেল ফত্যি বছর কাডে না ন কাডে? লাহরিল্লা কাডে দে কেন? আইয়েদ্দে বছর আবার ঠেল ন অয়? কিন্তু গাছ্যুয়া কাডি দিলে আর ঠেল ফাইয়্যুম না? এই ইমান মানি গাছ, আমল মানি ঠেলে ফেলা। আমল মানি, আমল এক্কান নষ্ট অইলেও শবে কদর, শবে বরাত আল্লাহত্তুন হাঁদি জানিলে আল্লাহ ইয়ান চাইলে মাফ গরিত ফারে। ফারে না ন ফারে? কিন্তু ইমান নষ্ট অইলে তাইলে শবে কদর আছে না? শবে বরাত আছে না? মক্কা শরীফ যাইলেও, মদিনা শরীফ যাইলে অইবো না? এই ইয়ান মনে রাইক্যো না। ইমানরে মজবুত থাকিবান। ইমান ইয়ান বেকওয়াইশে টুড্ডুনুয়া লারিলে যাইবো গই অনরে ফালাই। আর অনরে যদি টুরো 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 টুরো, 100 টুরো করে, ইমান কোনোদিন টুরো অইতো ন। এন অইলে আমিরে হামজা রাদিয়াল্লাহু তাআলা করছি। ইবার ইমান টুরো অইয়ে না? বরং হিন মধ্যে আঁর নবী ফত্যি বছর যায়। দফন গরিয়েরে ফত্যেক দিন ফজরত যাইতো গই। তিন দিন গেইয়্যে উফরিজ্যে ফরি জিয়ারত গইত্তো। ফিছদি সাহাবা অল যার গই। তিন দিন জিয়ারত গরন ফর চাইর দিনের দিন হুজুরে ডেকচি ফাতিলা, উট, গরু বেয়াগ লইয়েরে গেইয়্যে। যাইয়ারে ইয়ান মাঝে রান্না বান্না করি সাহাবা অলরে খাবাইয়ে। তো ফুছার লর দে, হুজুর, আজিয়ে কি গইজ্যুন দে? হদে, আজিয়ে আঁর চাচার ওরস গজ্যি দে। আজি আঁর চাচার লাই কি গজ্যি দে? তো আঁই তো গজ্যি, আঁই যতদিন আছি ততদিন গজ্যুম। সাহাবা, কিয়ামত পর্যন্ত তোঁয়ারা ইয়েন্দি আইয়েরে ওরস গজ্যো। আজিয়ে জিয়ারতত যায়, এডে জিয়ারতত যায় তো। ও হুজুর, বেগ্গুন সৈয়দনা আমির হামজা জিয়ারতত ন যায়? এই মধ্যে ফইসা কামাইবেল্লাই এ দুশমনে রসুলর মানুষ অলে আইয়েরে কতদে, ইয়া হাজ্জি, তাআল, ওয়াল্লাহি হাযা আমিরুল মুমিনিন, হাযা আম্মু রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, লাযিম সাওয়ি যিয়ারা। হ্যাঁ, ইতে ফরা শুরু করে, আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন। ফরি জিয়ারত করাই, মুনাজাত করি, এবেলা ওই কুত্তা ওই যেন রুটি তোয়ায়, এনে করে, ইতে হয় কি, এনে জিয়ারত হারাম, কিন্তু দুয়ো ফইসাল্লাই হালাল। এনে জিয়ারত নাই, হনে এনে জিয়ারত নাই। কিন্তু ইয়েন্দি জিয়ারত গরিলে ফইসা ফাইবো দে ইতে জানে না ন জানে? এতাল্লাই হদে, তাআল ইয়া হাজ্জি, ওয়াল্লাহি লাযিম সাওয়ি যিয়ারা, হাযা আম্মু রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। দুষ্টু অল। এতাল্লাই ইয়েন্দি উগ্গো শরীয়তর মসলা আছে। এক চোঁক দুধ খাইলেও ইবে দুদুমা অই যায় গই। নাকদি গলাই দিলেও বলে ইবে দুদুমা অই যায় গই। অ, এতাল্লাই দুদুমা, এই যাত্তুন তাত্তুন ঠাস করি দুধ খাবাই ফেলন ঠিক ন। বাছি বুছি খাবাইয়্যো ফোয়াছারে দুধ। হ্যাঁ, ইয়ান ঠিক ন। আল্লাহ হদ্দে, আঁই বাহানা গরি গরি রাক্কি দে, শুধু তুঁই আস্তে দেরি অদ্দে। তোঁয়ার ডইল্যা সাদিয়া গোত্রর বাড়ত্তুন, মেইফর বাড়ত্তুন আঁই আঁর বন্ধুরে দুধ খাবাইয়্যুম দে। কি চাইলে ইবা তাড়াতাড়ি কোলত ল, ইবা রহমতর ভান্ডার। ইবা লইলি ডঁর মানুষ অই যাগই দে হ। অনে, ইবা লইলি কি অই যাগই দে? ইবা লই বাজিলি কি অই যায় দে? আঁর নবী বলে ডঁর মানুষ অইতে চাইল। অনর খাদিজা বলে হই দে, হনদিন অইত্তে ন। মা হালিমা এক্কান উত্তর দিল দে। এডে কাফের অল যারা বড় মানুষ, কোটিপতি, ইতারা হয় দে মুহাম্মদরে কেনগরি নবী মাইন্যুম? ইবাত্তে টিঁয়া ফইসা কিচ্ছু নাই। এখন গরিব মানুষ। ইবারে কেনগরি নবি মাইন্যুম। তে মা খাদিজা ডঁর মানুষ বেয়াগ্গুনরে ভাতর দঅত দিয়ে। এব্বার ডঁর মানুষ বেয়াগ্গুন সুন্দর গরি ফেট ভরি খাবাইয়ে। খাবাইয়েরে ফর্দার ভুতুত্তু হঅদ্দে, অনরা এড়ে যেত্যা ডঁর মানুষ আইস্যো, একজন মাইনষ্যে আত তুলি হঅ তো, আঁই খাদিজাত্তুন বড় মানুষ হন আছো? কেউ তুলি নঅ ফারাত। তার মানি বেশি ধন আছে দে মা খাদিজাত্তে। হঅদ্দে আত তুলঅ না চাই, হনঅ কি আঁত্তুন বেশি ধন থাইলে। হঅদ্দে আঁরাত্তে কেউত্তে অনর অইনা ধন নাই। হঅদ্দে তোঁয়ারা আজিয়াত্তুন আঁর নবিরে গরিব নঅ হইবা। শিক্যা তোঁয়ারা জানি রাখো, আঁত্তে যেতিক্কিন ধন আছে, ধন দৌলত, আঁর জীবন যৌবন, বেয়াগ্গিন আঁর নবিরে আজিয়া হেবা গরি দিলে। হেবা শব্দ উগ্গুয়া আছে দে ইয়া। ফোয়লরে হেবা গরো দে, জাগা জবিন। ইবে হেবা এত্তুন আইস্যে দে। আঁই আঁর নবিরে হেবা গরি দিলাম। তার মানে আঁর নবিরে দি ফেলাইলাম। হালিয়েত্তুন আঁর নবি, আর তুঁই গরিব হইবার মতো ক্ষমতা আর থাইকতো নঅ। যেহেতু আজিয়েত্তুন আঁর সমস্ত দৌলতর মালিক আঁর নবি অই গিয়ে গই। অথচ মা খাদিজার দৌলত দিয়েরে কি নবিত্তু ফইসা অলন ফরে না? ইয়ান তো কাফের অলর জোয়াব দিয়ে দে। আর নইলে নবি কি দৌলত যদি চাইতো, আল্লাহ বেগ্গুনত্তুন বেশি নঅ দিতো না? তুঁই চাইয়ো কি হইতাম চাইলাম, বন্ধুরে মা হালিমার বুকুর মাজে যেত্তে লইয়ে বলে, উঁয়ারে উঁয়ারে হইলজা ঠান্ডা অই গিয়ে দে, গরম হালে বরফ বাজাই দিলে যেড়িল্যা মজা লাগে, এড়িল্যা মজা লাগের। চোগুর ফানি ফুঁছি ফুঁছি, চেয়ারার উজু চার, গুরা গুরা আঁশি আই গিয়ে। যত চার এত চাইতে মনে হর, যত চার এত চাইতে মনে হর, গুরা গুরা আঁশি আই গিয়ে। স্বামীয়ে হঅদ্দে, "বিবি, এতহন তুঁই বেড়ে বেড়ে হান্দিলা, ইয়াতে এদ্দে গুরা গুরা আঁশর, কি নিয়ামত ফাইয়্যো আঁরে এক্কিনি নঅ দেহাইবা না?" হঅদ্দে আইয়ো না চাই, আইস্যে যেত্তে, এক্কিনি গরি চাদরগান উইদ্দা গরি দেহাইয়্যে দে। চট গরি স্বামীয়ে চোগুত আত দি ফেলাইয়্যে। অ স্বামী, কি অইয়্যে, কি অইয়্যে হঅ? হঅদ্দে, অ বিবি, আর বরদাস্ত গরি নঅ ফারির দে। ফোয়া ইবার দুনো চোগুর মাঝখান দি ইয়ত্তুন উগ্গুয়া নুরানি ঝলক ফইজ্যে দে। ইবার ভবিষ্যৎ বেয়াগ্গিন দেকি ফেলার। বিবি রে, ইবে হন হইতে রনি, ইবে আঁর ফিছেদি লন যাইতো নঅ। আইবার সমত তুঁই আঁর ফিছেদি আছিলা, আঁই তোঁয়ার আগদি আছিলাম। যাইবার সমত ফোয়া হোলত লই আগদি বইস্যো, আঁই ফিছেদি থাইক্যুম। অ বিবি, ইবে সবসময় আগদি থাকে দে ফোয়া, বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। মা হালিমে সাদিয়া, এনে যেত্তে হোলর লইয়ে, বুগর লইয়ে, উঁড়র ফিডির অরে বইস্যে, মেরাইয়ে উঁট হট্টই চাম গেইয়ে গই দে, ঠেঙে ঠেঙে হল খাইয়ে দে চাম গেইয়ে গই দে, ইবে বলে দ্রুত, দ্রুত, দ্রুত যার গই দে, ওই ফজরত ডঁর মাইনষর ফোয়া লইলে দুদুমা যার দে, বেয়াগ্গুনরে অতিক্রম গরি ফেলি। তে হঅদ্দে হালিমা, তোঁয়ার উঁট মেরাইয়ে দে, অব আস্তে দেরি অই গেইয়ে। আঁরা বেয়াগ্গুনরে ফিছ ফেলাই যর দে, উঁট ইবে এত চালাক অইয়্যে। হঅদ্দে ইয়ান হইয়্যুম না, হঅদ্দে হঅ। হঅদ্দে যেবারে ইংসা গরি হনঅ নঅ লঅলা, টিঁয়া ফাইতা না বুলি, ইবারে লঅনর ফরত্তুন এনে কারিশমা শুরু অইয়্যে। এই দেইখ্যো নি, এনে মা হালিমে সুযোগ ফাই মাত্র সাইড এফেক্ট গরি দি। ইয়া ওয়াইজ গরর গরর দুশমন রসুলরে ছেঁচিবে। নইলে ইন ওয়াইজ নঅ, টোয়াইজ নঅ। ফর ফর দুশমন রসুল ছেঁচি ফেলিবে। মা হালিমে ছেঁচি দিয়ে, দিয়ে না নঅ দে। যেবারে ইংসা গরি হনঅ নঅ লঅলা টিঁয়া নঅ ফাইবা বুলি, ইবে লঅনর ফরত্তুন এনে কারিশমা শুরু অইয়্যে। মা হালিমে ইবে লইয়েরে গেইয়ে গই। তাইফর ফাআর যারা উডি, বর্তমানে অস্কা ফেলার মাইনষে, আজি অলরে নিয়েরে দেহায়। তাইফর ফাআর ইবে, এনে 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 রাস্তা হাইট্টে দে, ইবা অবাজি 3500 ফুট। ইবার তুঁই উরে উড়িলে নিচির মিক্যা মেউলা দেখা যায় দে, জবিন দেখা নঅ যায়, মেউলা। আরেক্কান আসমান দেখা যায় দে, আরেক্কান আসমান। এই ফাআর উইট্টে গই, আঁর নবিরে লইয়েরে। বাড়ির ঢাকে যেত্তে গিয়ে আলহাদা, বাড়ির ঢাকে যেত্তে গিয়ে, চাদ্দে হালিমার উঁট বেয়াগ্গুন সিরিয়াল, দুম্বা বেয়াগ্গুন সিরিয়াল, ছাগল বেয়াগ্গুন সিরিয়াল, এনে 1 ইঞ্চি বেশ কম নাই, ইবার মাথা ইয়ত দে, ফিছেদি 1 ইঞ্চি বেশ কম নাই ডইল্যা সিরিয়াল, মা হালিমার হোলর উজু চাইয়েরে, উঁড়ে উঁড়র ভাষায় ডোঁরের, ছঅলে ছঅলর ভাষায় ডোঁরের, ভেড়া ভেড়ার ভাষায় ডোঁরের, মা হালিমে হঅদ্দে, এই হান্ড তো হনদিন নঅ দেকি। ইউনরে এক্কানত গইত্তে আঁর কেয়ামত অইতো, আজিয়া এত সুন্দর ডিসিপ্লিন, এত সুন্দর সিরিয়াল, হনে গরি দিল? নবি আইস্যে দে অই গিয়ে দে, সুবহানাল্লাহ। ডোঁরদ্দে নঅ, উঁড়ে ছঅলে, অনে জানোয়ার অলে ফইজ্যন্ত নবিরে ফাইয়েরে মিলাদুন্নবির স্লোগান দেদ্দে। মা হালিমে হঅ, চাদ্দে ঠারি, উঁড়র ওলান বলে ফাঁচাইজ্যা বাঁড়ি ফান, ছঅলর ওলান একাইজ্যা বাঁড়ি ফান। হন কিরে, ইউনরে হনে আফা হঁরাইয়ে নি? আবার হঅদ্দে আফা হঁরাইলে উগ্গুয়া দুয়ারে, বেয়াগ্গুনরে হঁরাইয়ে না, নঅ উগ্গুয়ারে হঁরাইয়ে দে না। আবার হঅদ্দে যেন অইবো ইউন থক, যেবারে দুধ খাবাইবাল্লাই আইন্যি, আগে ইবারে সান্ত্বনা গরি, বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। নিয়েরে ঘরত রাইক্যে, আইজো ঘর ইয়ান আছে, আল্লামা ফারুকি সাবে ছবি তুলি তুলি দেহাইয়ে, তাইফর জবিনত যে ঘরত নবিরে নিয়েরে শুয়াই রাইক্যে ঘর ইয়ান এহনো আছে, উদ্দি ছানি নাই, ঘর ইয়ান এহনো আছে। আল্লাহ, রাকিয়েরে নিচি গেইয়্যে, হদ্দুর দুরে নিচি, যাইয়েরে কুঁয়াত্তুন গুসল গরি ফরিষ্কার অই আইয়েরে, ফুতুরে লইয়েরে দেইখতে দুধ দিয়ে নঅ খায়। দুধ দি দে বাম ঢাকদি, মাইয়াফোয়লর অব্যেস ইয়ান। ন হায়, ঘুরাইয়েরে দি, ডানদো দি, ন হায়। হবুক, হবুক, কিরে? এদ্দুর দূরত্তুন ফোয়া আনি, ইবে তো আঁর দুধ ন হার। আঁই কেন গইজ্জুম? হোলর মাঝে নূর আছে তো, ব্রেইন ইয়ান বলে নূর অই গিয়ে গই। হয় দে আচ্ছা ঘুরি দি চাই। এডিল্লে ঘুরি দিয়েরে সুন্দর গরি যেত্তে ফর্দা দিয়ে, ডানদো দি দুধ শূন্য, আঁর নবী তোয়াই লইয়েরে বস বসা হাওয়া শুরু গইজ্জে। মা হালিমে হইয়ে দে, হা আল্লাহ, হনদিন ঈদ ফরব অইয়ে হইত ফাইত্তাম ন। আল্লাহ, মিলাদুন্নবী অদিন অইয়িল, যেদিন আঁর বারত্তুন আঁর নবী দুধ হাইয়ে দে। মা হালিমা দুধ হাবাইয়েরে শোয়াই রাইক্কি। ওমা, কিছুক্ষণর ভুতর আড়াইল্যা ফাড়াইল্যা হট্টা লাডি সোডা লই চলি আইস্যি। হালিমা, তোঁয়ারে মারি ফেলাইয়ুম। ওমা, আঁই কি দোষ গইজ্জি? হয় দে বা তুঁই এডিল্লে নাদান মেইফোয়া কা? তোঁয়ার তো উগ্গো ফোয়া আছে দে আব্দুল্লাহ, এবে রাইতেভর দুধ ন ফাই দে ওঁয়া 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 হাঁদে দে, ঘুম যাইত ন ফারি। আবার এডের উঅর হন আক্কলে মক্কা শরীফ যাইয়ার উগ্গো ফোয়া লইয়ো? দুনুয়া ফোয়ায় ওঁয়া ওঁয়া গইল্লে ঘুম যাইত ফাইজ্জুম না? এতাল্লে মারি ফেলাইয়ুম দে। মা হালিমা হয় দে, ফাড়াইল্যঅলর দাবি ঠিক আছে। আঁরে মারন ফইত্তো ন, আঁই দুনুয়া বুগুর ভুতর লইয়েরে নিয়লি যাইয়ুম বি। তবে আঁই গ্যারান্টি দির দে, আজিয়েত্তুন ফোয়া আগরগোয়ো হাঁইন্তো ন। কিয়া? মা হালিমা বলে দেখে দে, আঁর নবীয়ে দুধত চুক দনর উঁয়ারে উঁয়ারে ঝরত গরি দুনুয়ার মাঝে এত বেশি দুধ আইস্যে দে, দুনুয়া খাওয়ানোর ফরেও ঝরি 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 দুধ ফরি যার। তহন উঁডর হাছে গিয়ে, ওমা, চায় দে ঘন্টার ফর ঘন্টা দোয়াইলে উঁডত ওলান ফোতা নয়। ছঅলর হাছে গিয়ে, ঘন্টার ফর ঘন্টা দোয়াইলে ওলান ফোতা নয়। এই দুধ ইন কেন গইজ্জুম দে? এতক্কেন দুধ বেচিবেল্লাই লেবার ফিট গইল্লো, লেবার পরিচালনা গরিবেল্লাই ফোরম্যান ফিট গইল্লো, ফোরম্যানঅলরে পরিচালনা গরিবেল্লাই সুপারভাইজার ফিট গইল্লো। অ বাজান, দেখা যার দে, 2 বছর আঁর নবী দুধ খাইয়ে মা হালিমাত্তুন। এই 2 বছরত জানোয়ারঅলর দুধ বেচিয়েরে মা হালিমা আরবর ধনাইট্য মেইফোয়া অই গিয়ে। ইয়া নবীর লই বাজিলে বে ডঁর মানুষ অয় দে না? নবী গিল্লে ডঁর মানুষ অইতো, নবীর লই যাইবে বাজিবে, কি অয় দে জান? তসলিমা নাসরিন উগ্গো মাইফোয়া, ইবে কি ভালা মাইফোয়া না? অইছে, ন মাতে। ইবে কি ভালা মাইফোয়া না? ইবে আতিক্যা হই ফেলাইল দি, মরতফোয়াঅলে চারগো বিয়া গরিত্তারে আঁরারে একত্তরে, আঁরা একত্তরে চারগো জামাই লইলে কি অয়? এদি মুলইঅলে লেখা শুরু গইজ্জে, ইতিরে ফাড়ি ফেলা, ছিঁড়ি ফেলা, ফাড়ি ফেলা, ছিঁড়ি ফেলা, ফুত্তলিকা ফুড়ি ফেলা, গোডা বাংলাদেশত খবর অই গিয়ে গই। ইবে হন? তসলিমা নাসরিন। তে আমেরিকায় হঅর দে, বাংলাদেশর ইসলামর বাগানত অন্দরাই দিন না, তসলিমে হয় দে দি। আইলা, আগাগোড়া বোরকাও ফিঁদি ফ্লাইটর হনদি গরিয়েরে আমেরিকা আই ফেলা। তত্তুন নেক হউয়া লাগে লই ফেলা, এডে একত্তরে 100 লইত্তারিবি। তইলে এই ইসলামত আঘাত গইজ্জে দে ইবে হন? তসলিমা নাসরিন। ফরিচয় অইবেল্লাই। এইসব মুলই যিইন আজি ইসলামত আঘাত গরের, ইন পরিচিতি লাভ গরিবেল্লাই গরেদ্দে। ইন মুলইও ন, ইন বেগ্গুন আহেরি জমানার দজ্জাল। এইউন দিয়েরে দোজখত জ্বাল দিবো দে, এনে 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 গরি। এইসব ফন্না, ওরা কিতাবত নাই, তোরা হস হত্তুন? ইন কিতাবত আছে না? এই আফাড়া সাফাড়া হতা ইন হনো মানিকে হইত্তে নি? পরিচিত অন। এডিল্লে হনে হইয়ে? ফল্লা হইয়ে। এডিল্লে হনে হইয়ে? ফল্লা হইয়ে। পরিচিত অন। কেনে তোরা এতা এডভারটাইজ গরি জানস? মুফাসসিরর প্রধান। আয়াত আল্লাহ হই দের তফসির ফরিবেল্লাই। হনে এক মুফাসসির বলে এক ওস্তাদর হাছে গিয়ে। হয় দে, "হুজুর, আঁই এক্কো তফসির লিখতাম। আঁরে অনে এজাজত দিবেন নি?" হয় দে, "তুঁই উগ্গুয়া উঁডর ডিকশনারি হউয়া জানো?" হয় দে, "হুজুর, চারগো ফাঁচ্চো জানি। জামালুন, ইবিলুন, অনকুন।" এডিল্লে হইতে হইতে হাত-আষ্টো হইয়ে। হয় দে, এদ্দুর হইয়েরে তুঁই তফসির লেখ দে না? আরবি ডিকশনারি খুলো, আল মুনজেদ খুলো। দেইবা দে উঁডর আরবি আছে দে 91বো। উদে উঁডর আরবি, উঁডর ডিকশনারি আছে দে 90বো বুলি। তই এইবে মুফাসসির অইন ন ফারের। হাত-আষ্টুয়া জানিয়েনে মুফাসসির হঅ দে, হায়া শরম ন লাগে নে? শেষ গরি দিবো, দেশরে একবারে শেষ গরি দিবো। ইসলামর লেবাস লাগাই শেষ গোডা দুনিয়ারে। এতাল্লে আঁর মওলা রায়হান সাহেব গুরা অইলেও সুন্দর হতা হঅর। ইসলাম থাইবো, জেনাও গরিবি। মাথার টুপি থাইবো, চুরিও গরিবি। খোদার ঘরও বাদ দিতি ন, খোদার ঘরতও জেনা গরিবি, খোদার মসজিদতও জেনা গরিবি, হেফজহানাতও জেনা গরিবি। তোরারে খোদায় ফাঠাইয়ে দে ইন গরিবার লাই? ইনর ফিছদি নমাজ ফইল্লে অইবো না? ইনরে কোরবানির চামড়া দিলে অইবো না? ইনরে ঈদর ফিতারা দিলে অইবো না? ইনরে জাকাত দিলে অইবো না? খবরদার, দুশমনে রসুলরে জাকাত ফিতারা দন হারাম। ولا تعاونوا على الإثم والعدوان দুশমনে রসুলরে জাকাত ফিতারা দন হারাম। ইন সুন্নিঅলর হক, সুন্নিরে দিবে দে, যেডে সুন্নি এডে দিবে দে। আইস্যি যাতে কাইন গইজ্জুম, হইয়েরে বেড়ি ন মাইজ্জুম, হিসাব দন ফরিবো। কারণ তোঁয়ার টিঁয়া হাই তে নবীরে গাইল দের। ঠিক না বেঠিক? আইস্যি যাতে কাইন গইজ্জুম, এন হইয়ে। মানে ফইসা যেইতি দিনে ফেলি, হিসাব দন ফরিবো খোদারে। খবরদার, দুশমনে রসুলর মাদ্রাসাত ফোয়া ন দিবে, দুশমনে রসুলরে ফঁথদি দেইলে সালাম কালাম ন গরিবে, দুশমনে রসুলর ওয়াজ মিটিংয়ে ন যাইবে। আশেক অলে নবীর তারিফ গইত্তে কেংগরি ঢুলের দেখন নি? আঁই ঢুলিতো হই নে? ওবা ঢুলর কা? হদ্দে হুজুর, ঢুলিবেল্লে হঅন ফরে না। বিশালা আপ, বাঁশি বাজাইলে ন মাতি না, তাই এনে এনে লরে। আঁরারে ঢুলিবেল্লে হঅন ন ফরে, ইয়েন ইমানে ঢুলের দে। আরে দুশমন রসুল, আহলে সুন্নত ওয়াল জামাত ছাড়া আর কেয়ার গালদি আঁর নবীর তারিফ বাইরে না? চাই অনে যাইয়েরে যেতিক্কিন মাদ্রাসা অইয়ে এড়ে দুশমন রসুলর, চাই এড়ে যাইয়েরে স গত, আর আঁরার গুনো 10টা বাজে থিয়াইয়েরে সবসে আওলা আলা, সবসে বা এই ফইত্তে লাগাইবো দে, সবসে আলা ওয়ালা হামারা নবী। হাদিসে হদ্দে, ইয়েন উত্তম এবাদত, জিকরুল আম্বিয়ায়ে এবাদতুন। উত্তম এবাদত বুলি হদ্দে। ওয়া জিকরুস সালেহিনা কাফফারা। ইন হুজুর ফখরে বাংলা হুজুর তারা এড়ে এ শিক্ষা দিয়ে দে নো না আঁরারে? ফখরে বাংলা হুজুর তারা ইন শিক্ষা ইন দিয়ে দে নো না? তোঁয়ারা নতুন নতুন আইয়েরে, নতুন নতুন হইলেও সুন্নি অলর জীবন লারিত্তে ন। এনে সরকারি ক্ষমতা অ্যাপ্লাই করি কেয়ারে কেইসত দিলো, কেয়ারে মেইসত দিলো, এক্কানা সাময়িক কষ্ট দিবো দে। কেয়ারে কুড়োত লারিত ফাইত্তো না সুন্নি অলর। এবং সুন্নি অল মজবুত থাকে, আপন আপন পীর মুর্শিদ যদি সুন্নি হয়, পীর মুর্শিদর ছায়া তলে থাকিলি, হবো দে ওবা আঁর বাজান তো এই সবসে আলারে পছন্দ করে। সবসে আলা ন হয় দে ইতি তার বাজানে পছন্দ ন করে। তখন ফিরর দ্বারায়, ফির সুন্নি অইলে মুরিদও সুন্নি। খঅনা, ফির সুন্নি অইলে? অনরা সুন্নি ফির মুর্শিদ ফাইয়ো দে, আল্লায় অনরারে গোমরা গরিবার সুযোগ এড়ে নাই। ইনিত্তু ফিরও নাই তো। ইনিত্তু ফির আছে না? চাই ইনিত্তু ফির হন ফুছ লঅ তো। আঁরা ফির মুর্শিদর অনুসরণ গইত্তাম যাই, আঁরা ফথভ্রষ্ট অইতাম ন। ইনিত্তু ফিরও নাই। হতদিন উগ্গুয়া বানাইয়্যিল, আষ্ট তরিকার খলিফা, বুড়া মিয়া ইবারে। ইবা বলে আষ্ট তরিকার খলিফা। ইবা একবারে এন খলিফা অইয়ে দে, মুরিদ অল জুতা দি, ঝাঁডা দি মারি দুনিয়াত্তুন বিদায় গরি দি। ঠিক আছে না? দুনিয়াত জাল ফাই যাইবো গো বইন, ফুন ন বুঝর দে। খোদার গজব কবরত অইবো, দুনিয়াতো অইবো। আঁরার আলী আহমদ রেজবি সাব, আঁরার উস্তাদ, জামিয়ার মুহাদ্দিস, বহুত গরম মানুষ। তে কিল্লা বুলি ফাজেলর ক্লাসত গেইয়ে দে, আঁরার ক্লাসত, ফাজেলত ফড়িতে, 1981ত ফাজেলত ফড়ির। তই হুজুরে তারিখ ফড়ার, আঁর বদদে ইতু। তই হুজুরে তারিখ ফড়াতে ফড়াতে, তারিখ মানে ইতিহাস, ফট করি এড়ে রসুলর তারিফ গরের দে এগিন। ফট করি ফোয়া উগ্গো মোহাম্মদ আলী বুলি হয়, তার বাড়ি উইক্যা, দইন মিক্যা ন হইর। তে উডিয়ারে হয় দে, হুজুর, রসুল রিয়ায়া বিতে, মানে রসুল রাখালো আছিল। এন হইয়ে দে, হুজুরে কিতাব মেলা মাইজ্জে দে ঠাস গরি হোয়াল ইবা এড়ে ফজি মাত্র রক্ত বারি। বাইর গরি ক্লাসত্তু। তোর মতো কমবখত, যেবা রসুলরে রাখাল ডাকিত্তারে, এড়িল্লা ছাত্র ফড়াইলে খালি নবীরে চেহারা দেখাইত্তাইত্তাম ন। ইমাম শেরে বাংলা কেবলা কাবা আজি এন্তেকাল ফরমাইন্দে ক বছর? 54 বছর বোধ হয়। হয় না? ওবা হয় না? কিন্তু চাইবো দে, আগামী 12ই রজব আঠারো হাজারির জবিন, আলেম অল, শুধু আলেম অল, চট্টলার আলেম অলে, আঠারো হাজারির জবিনত এড়ে তিল ফরিমাণ জাগা থাইক্তো ন, হুজুর কেবলার জিয়ারতত যাইবো দে। ইমাম শেরে বাংলা কেবলা কাবা, যেবার আকিদা মজবুত আছিল, যেবা আকিদাত্তুন 1 মিনিট ন লরে, ঠিক না বেঠিক? খঅ। যেবার আকিদা মজবুত, তাহলে আকিদা মানি ইমান। খঅ, আকিদা মানি? নামাজ, রোজা, হজ, যাকাত ইন আকিদা নয়, ইন আমল। ইন কি রে বা? আমল। আমল নষ্ট অইলেও আল্লায় দয়া গরিলে ইয়ানর ফরিবর্তে ইয়ান গুনাহ মাফ গরিত ফারে। যেন আঁই অনরে বুঝাই। উগ্গো শিশু গাছ, উইট্যো ইয়ান দি শিশু গাছ, বড় গাছ। ইবার ঠেইল ফত্যি বছর কাডে না ন কাডে? লাহরিল্লা কাডে দে, কেন? আইদ্দে বছর আবার ঠেইল ন অয়? কিন্তু গাছ্যুয়া কাডি দিলে আর ঠেইল ফেইয়োম না? এই ইমান মানি গাছ, আমল মানি ঠেইলা ফেলা। আমল মানি, আমল এক্কানা নষ্ট অইলেও শবে কদর, শবে বরাত আল্লাহতুন হাঁদিত জানিলে আল্লাহ ইয়ান চাইলে মাফ গরিত ফারে। ফারে না ন ফারে? কিন্তু ইমান নষ্ট অইলে তাল্লা শবে কদর আছে না? শবে বরাত আছে না? মক্কা শরীফ যাইলেও, মদিনা শরীফ যাইলে অইবো না? এই ইয়ান মনে রাখিও না। ইমানর উর মজবুত থাকিবেন। ইমান ইয়ান বেকওয়াইশে টুডুনুয়া লারিলে যাইবো গই অনরে ফেলাই। আর অনরে যদি টুরো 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 100 টুরো করে, ইমান কোনোদিন টুরো হইতো না। এন হইলে আমিরে হামজা রাদিয়াল্লাহু তাআলা করছি, ইবার ইমান টুরো হইয়ে না? বরং সিন মধ্যে আঁর নবী ফত্যি বছর যায়। দফন গরিয়েরে ফইত্যেক দিন ফজরত যাইতো গই। তিন দিন গেইয়ে উফরিজ্যে ফরি জিয়ারত গইত্তো। ফিছদি সাহাবা অল যার গই। তিন দিন জিয়ারত গরনর ফর চাইর দিনর দিন হুজুরে ডেস্কি ফাতিলা, উঁট, গরু বেয়াগ লইয়েরে গেইয়ে। যাইয়ারে ইয়ান রান্না বান্না করি সাহাবা অলরে খাবাইয়ে। তে ফুছ লর দে, হুজুর, আজিয়ে কি গইজ্জুন দে? হদে, আজিয়ে আঁর চাচার ওরস গজ্জি দি। আজি আঁর চাচাল্লে কি গজ্জি দি? তো আঁই তো গজ্যি, আঁই যতদিন আছি ততদিন গজ্যুম। সাহাবা, কিয়ামত পর্যন্ত তোঁয়ারা ইয়ানদি আইয়েরে ওরস গজ্যো। আজিয়া জিয়ারত যায়, এড়ে জিয়ারত যায় তো। হুজুর, বেগ্গুন সৈয়দনা আমির হামজা জিয়ারত ন যায়? এই মধ্যে পয়সা কামাইবাল্লাই, এ দুশমন রসুলর মানুষ অলে আইয়েরে কদে, ইয়া হাজি, তাআল, ওয়াল্লাহি হাজা আমিরুল মুমিনিন, হাজা আম্মুর রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, লাজিম সউই জিয়ারা। ইতে ফরা শুরু করে, আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন। ফরি জিয়ারত করাই, মুনাজাত করি, এবেলা ওই কুত্তা ওই যেন রুটি তোয়ায়, এনে এন করে। ইতে হয় কি, এনে জিয়ারত হারাম, কিন্তু দুয়ো ফইসাল্লাই হালাল। এখন ইনুরা, এনে জিয়ারত নাই, হনে এনে জিয়ারত নাই। কিন্তু ইয়ানদি জিয়ারত গরিলে ফইসা ফাইব দে ইতে জানে না ন জানে? এতাল্লাই হদে, তাআল ইয়া হাজি, ওয়াল্লাহি লাজিম সউই জিয়ারা, হাজা আম্মুর রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। দুষ্টু অল। এতাল্লাই ইয়ানদি শরীয়তর মসলা আছে। এক ঢোক দুধ খাইলেও ইবে দুদু মা অই যায়গই। নাকদি গলাই দিলেও বলে ইবে দুদু মা অই যায়গই। হ। এতাল্লাই দুদু মা, এই যাত্তুন তাত্তুন ঠাস গরি দুধ খাবাই ফেলন ঠিক নঅ। বাছি বুছি খাবাইয়্যো ফোয়াছারে দুধ, ইয়ান ঠিক নঅ। আল্লায় হদ্দে, আঁই বাহানা গরি গরি রাখি দিই, শুধু তুই আসতে দেরি অদ্দে। তোঁয়ার ডইল্যা সাদিয়া গোত্রর বাড়ত্তুন, মেইফুয়ার বাড়ত্তুন আঁই আঁর বন্ধুরে দুধ খাবাইয়্যুম দে। কি চাইলি, ইবা তাড়াতাড়ি কোলত ল, ইবা রহমতর ভান্ডার। ইবা লইলি ডঁর মানুষ অই যাই কি দেখো। অনে ইবা লইলি কি অই যাই কি দে? ইবা লই বাজিলি কি অই যায় দে? আঁর নবী বলে ডঁর মানুষ অইত চাইল। অনর খাদিজা বলে হই দে, হনদিন হইতে নঅ। মা হালিমা এক্কান উত্তর দিল দে। এড়ে কাফের অল যারা বড় মানুষ, কোটিপতি, ইতারা হয় দে, মোহাম্মদরে কেনগরি নবী মাইন্যুম, ইবেত্তে টিঁয়া ফইসা কিচ্ছু নাই, এখন গরিব মানুষ। ইবেরে কেনগরি নবী মাইন্যুম। তে মা খাদিজা ডঁর মানুষ বেগ্গুনরে ভাতর দঅত দিয়ে। এবার ডঁর মানুষ বেগ্গুন সুন্দর গরি ফেট ভরি খাবাইয়ে। খাবাইয়েরে ফর্দার ভুতুত্তুন হদ্দে, অনরা এড়ে যেত্তে ডঁর মানুষ আইস্যো, একজন মাইন্ষ্যে আত তুলি হঅ তো, আঁই খাদিজাত্তুন বড় মানুষ হন আছো? কেউ তুলি নঅ ফারে। তার মানি বেশি ধন আছে দে মা খাদিজাত্তে। হদে, আত তুল না চাই, হনো কি আঁত্তুন বেশি ধন থাইলে। হদে, আঁরাত্তে কেউত্তে অনর অইনে ধন নাই। হদে, তোঁয়ারা আজিয়াত্তুন আঁর নবীরে গরিব নঅ হইবা। শিক্ষা তোঁয়ারা জানি রাখো, আঁত্তে যেতিকিন ধন আছে, ধন দৌলত, আঁর জীবন যৌবন, বেয়াগ্গিন আঁর নবীরে আজিয়া হেবা গরি দিলাম। হেবা শব্দ উগ্গা আছে দে ইয়া। ফুয়ালরে হেবা গরো দে, জাগা জবিন। এই হেবা এত্তুন আইস্যে দে। আঁই আঁর নবীরে হেবা গরি দিলাম। তার মানে আঁর নবীরে দি ফেলাইলাম। খালি এত্তুন আঁর নবী, আর তুই গরিব হইবার মতো ক্ষমতা আর থাইক্তো নঅ। যেহেতু আজিয়াত্তুন আঁর সমস্ত দৌলতর মালিক আঁর নবী অই গিয়ে গই। অথচ মা খাদিজার দৌলত দিয়েরে কি নবীত্তে ফইসা অলম ফরে না? ইয়ান তো কাফের অলর জোয়াব দিয়ে দে। আর নইলে নবী কি দৌলত যদি চাইতো, আল্লাহ বেগ্গুনত্তুন বেশি ন দিতো না? তুঁই চাইয়ো কি হইতাম চাইলাম, বন্ধুরে মা হালিমার বুকুর মাঝে যেত্তে লইয়ে বলে, ওয়ারে ওয়ারে এক খলজা ঠান্ডা অই গিয়ে দে, গরম হালে বরফ বাজাই দিলে যেড়িল্যা মজা লাগে, এড়িল্যা মজা লাগের। চোগুর ফানি ফুছি ফুছি, চেহারার উজু চার, গুরো গুরো আঁশি আইয়ে। যত চার এত চাইতো মনে হর, যত চার এত চাইতো মনে হর, গুরো গুরো আঁশি আই গিয়ে। স্বামীয়ে হদ্দে, "বিবি, এতহন তুঁই বেড়ে বেড়ে কান্দিলা, ইয়াতে এদ্দে গুরো গুরো আঁশর, কি নিয়ামত ফাইয়্যো আঁরে এক্কিনি নঅ দেহাইবা না?" হদ্দে, "আইয়্যো না চাই, আইস্যে যেত্তে, এক্কিনি গরি চাদরগান উইদ্যা গরি দেহাইয়ে দে।" চট গরি স্বামীয়ে চোগুত হাত দি ফেলাইয়্যে। "অ স্বামী, কি অইয়ে, কি অইয়ে হঅ?" হদ্দে, "বিবি, আর বরদাস্ত গরি নঅ ফারির দে। ফোয়া ইবার দুনুও চোগর মাঝখানদি এইয়ত্তুন উগ্গা নুরানি ঝলক ফইজ্যে দে। ইবার ভবিষ্যৎ বেয়াগ্গিন দেকি ফেলাই।" বিবি রে, ইবা হন হইত্তে ফার নি, ইবা আর ফিছদি লন যাইতো নঅ। আইবার সমত তুঁই আঁর ফিছদি আছিলা, আঁই তোঁয়ার আগদি আছিলাম। যাইবার সমত ফোয়া কোলত লই আগদি বইস্যো, আঁই ফিছদি থাইক্যুম। অ বিবি, ইবা সবসমত আগদি থাকে দে ফোয়া, বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। মা হালিমা সাদিয়া এনে যেত্তে কোলত লইয়ে, বুগত লইয়ে, উঁড়র ফিড়ির অরে বইস্যে, মেরাইয়ে উঁট হোট্যো সামগাইয়ে গই দে, ঠেঙে ঠেঙে হল গাইয়ে দে, সামগাইয়ে গই দে, ইবা বলে দ্রুত, দ্রুত, দ্রুত যার গই দে, ওই ফজরত ডঁর মাইনষর ফোয়া লই দুদু মা যাদ্দে, বেগ্গুনরে অতিক্রম গরি ফেলি। তে হদ্দে, হালিমা, তোঁয়ার উঁট মেরাইয়ে দে, অ আসতে দেরি অই গিয়ে। আঁরা বেগ্গুনরে ফিছ ফেলাই যদ্দে, উঁট ইবা এত চালু ক্যা অইয়ে? হদে, ইয়ান হইয়্যুম না। হদে, হঅ। হদে যেবারে হিংসা গরি হোলত ন ল, টিঁয়া ফাইতো ন বুলি, ইবা লনর ফরত্তুন অনে কারিশমা শুরু অইয়্যে। এই দেইক্কুনি, এনে মা হালিমা সুযোগ ফাইয়্যি মাত্র সাইডে ফিট গরি দিয়ে। ইয়ো ওয়াজ গরর, গরর দুশমন রসুলর ছেঁচিবে। নইলে ইন ওয়াজও ন, টোয়াজও ন। ফড়র ফড়র দুশমন রসুল ছেঁচি ফেলিবে। মা হালিমা ছেঁচি দিয়ে, দিয়ে না ন দে? যেবারে হিংসা গরি কোলত ন ল, টেঁয়া ন ফাইবে বুলি, ইবারে লনর ফরত্তুন অনে কারিশমা শুরু অইয়ে। মা হালিমা ইবা লইয়েরে গেইয়ে গই। তাইফর ফাআর যারা উইট্যি, বর্তমানে হজ কাফেলার মাইনষে আজি অলরে নিয়েরে দেহায়। তাইফর ফাআর ইবা এনে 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 রাস্তা কাইট্যি দে, ইবা অবাজি 3500 ফুট। ইবাত উঅরে উডিলি নিচর মিক্কে মেউলা দেখা যায় দে, জবিন দেখা ন যায়, মেউলা। আরেক্কান আসমান দেখা যায় দে, আরেক্কান আসমান। এই ফাআর উইট্টো গই আঁর নবীরে লইয়েরে। বাড়ির ঢাকে যেত্তে গেইয়ে আলহাদা, বাড়ির ঢাকে যেত্তে গেইয়ে, চাইয়ে দে হালিমার উট বেয়াগুন সিরিয়াল, দুম্বা বেয়াগুন সিরিয়াল, ছাগল বেয়াগুন সিরিয়াল, এনে 1 ইঞ্চি বেশকম নাই, ইবার মাথা অয় দে, ফিছেদি 1 ইঞ্চি বেশকম নাই, এডিল্যা সিরিয়াল। মা হালিমার খোলত চাইয়েরে উঁডে উঁডর ভাষায় ডোঁরের, ছঅলে ছঅলর ভাষায় ডোঁরের, ভেড়া ভেড়ার ভাষায় ডোঁরের। মা হালিমা হদ্দে, এই কাণ্ড তো হনদিন ন দেখি। ইনরে এক্কানত গইত্তে আঁর কেয়ামত অইতো, আজি এত সুন্দর ডিসিপ্লিন, এত সুন্দর সিরিয়াল খনে গরি দিল? নবী আইস্যি দে ইউগি দে, সুবহানাল্লাহ। ডোঁরার দে ন, উঁডে ছঅলে, অনে জানোয়ার অলে ফর্যন্ত নবীরে ফাইয়েরে মিলাদুন্নবীর স্লোগান দেদ্দে। মা হালিমা কয়, সাদি ঠারি, উঁডর ওলান বলে ফাঁসাজ্যা ভাঁড়ি ফান, ছঅলর ওলান একাজ্যা ভাঁড়ি ফান। খন কিরে, ইনরে খনে আফে হঁরাইয়ে নি? আবার কদ্দে, আফে হঁরাইলে উগ্গো দুয়ারে হঁরা, বেয়াগুনরে হঁরায় না? নয় দে, উগ্গোরে হঁরায় দে না। আবার কদ্দে, যেন অইবো উইন থক, যেবারে দুধ খাবাইবেল্লাই আইন্নি, আগে ইবারে সান্ত্বনা গরি। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। নিয়েরে ঘরত রাইক্যি, আইজো ঘর ইয়ান আছে, আল্লামা ফারুকী সাহেবে ছবি তুলি তুলি দেহাইয়্যে। তাইফর জবিনত যে ঘরত নবীরে নিয়েরে শোয়াই রাইক্যি, ঘর ইয়ান এখনো আছে, উঅদি ছানি নাই, ঘর ইয়ান এখনো আছে। আল্লাহ, রাখিয়েরে নিচে গেইয়্যে, হদ্দুর দূরে নিচে, যাইয়েরে কুয়াত্তুন গোসল গরি ফরিষ্কার অই আইয়েরে, ফুতরে লইয়েরে যেত্তে দুধ দিয়ে, ন খায়। দুধ দিয়ে দে বাম ডোদি, মেইফোয়া অলর অভ্যাস ইয়ান, ন খায়। ঘুরাইয়েরে দিয়ে ডান ডোদি, ন খায়। অবুক, অবুক, কিরে? এই দূর দূরত্তর ফোয়া আন্নি, ইবা তো আঁর দুধ ন খার, আঁই কেন গইজ্জুম? খোলত মাঝে নূর আছে তো, ব্রেইনে এন বলে নূর গিয়ে গই। হদ্দে আইচ্ছা ঘুরি দি চাই। এডিল্যা ঘুরি দিয়েরে সুন্দর গরি যেত্তে ফর্দা দিয়ে, ডান ডোদির দুধগুন আঁর নবী তোয়াই লইয়েরে বসবসাই খাওয়া শুরু গইজ্জে। মা হালিমা কইয়ে দে, আঁল্লাই হনদিন ঈদ ফরব অইয়ে কইত্তাইত্তাম ন। আঁল্লাই মিলাদুন্নবী ওদিন অইল, যেদিন আঁর বারত্তুন আঁর নবী দুধ খাইয়ে দে। মা হালিমা দুধ খাবাইয়েরে শোয়াই রাইক্যি। ওমা, কিছুক্ষণর ভুতর আড়াইল্যা ফাড়াইল্যা খট্টা লাডি সোঁডা লই চলি আইস্যি। হালিমা, তোঁয়ারে মারি ফেলাইয়ুম। ওমা, আঁই কি দোষ গইজ্জি? কদ্দে বা, তুঁই এডিল্যা নাদান মেইফোয়া কা? তোঁয়াত্তু উগ্গো ফোয়া আছে দে আব্দুল্লাহ। ইবা রাইত ভর দুধ ন ফাই দে ওঁয়া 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 হাঁদে দে, ঘুম যাই ন ফারি। আবার এডের উঅর খন আক্কলে মক্কা শরীফ যাই আরগ্গো ফোয়া লইস্যো? দুনুয়া ফোয়া ওঁয়া ওঁয়া গইল্যে ঘুম যাইতে যাইয়ুম না? এতাল্লাই মারি ফেলিয়ুম দে। মা হালিমা কদ্দে, ফাড়াইল্যা অল, দাবি ঠিক আছে। আঁরে মারন ফইত্তো ন। আঁই দুনুয়া বুকর ভুতর লইয়েরে নিয়েলি যাইয়ুম বি। তবে আঁই গ্যারান্টি দিই দে, আজিয়েত্তুন ফোয়া আগরগো ইয়ো হাইন্তো ন। কিয়া? মা হালিমা বলে দেইক্যে দে, আঁর নবীয়ে দুধত চোঁক দঅনর উঁয়ারে উঁয়ারে, ঝরত গরি দুনুয়াত মাঝে এত বেশি দুধ আইস্যে দে, দুনুয়া খঅনর ফরেও ঝরি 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 দুধ ফরি যার। তহন উঁডর হাছে গেইয়্যে, ওমা, চাদ্দে ঘন্টার ফর ঘন্টা দুয়াইলে উঁডর ওলান ফোতা ন অয়। ছঅলর হাছে গেইয়্যে, ঘন্টার ফর ঘন্টা দুয়াইলে ওলান ফোতা ন অয়। এই দুধ ইন কেন গইজ্জুম দে? এতক্কেন দুধ বেচিবেল্লাই লেবার ফিট গইল্যো, লেবার পরিচালনা গরিবেল্লাই ফোরম্যান ফিট গইল্যো, ফোরম্যান অলরে পরিচালনা গরিবেল্লাই সুপারভাইজার ফিট গইল্যো। অবাজান, দেখা যার দে 2 বছর আঁর নবী দুধ খাইয়ে মা হালিমাত্তুন। এই 2 বছরত জানোয়ার অলর দুধ বেচিয়েরে মা হালিমা আরবর ধনাঢ্য মেইফোয়া অই গেইয়ে। ইয়া নবীর লই বাজিলে ইবা ডঁর মানুষ অয় দে না? নবী গিলে ডঁর মানুষ অইতো, নবীর লই যেবা বাজিবে কি অয় দে?